Энтеряс, энтеряс, энтэ, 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 энтеряс. Сайн байна. Амар мэндэ, хүндэтэ харагшаднай. «Байгал» театр үзүүлжэ байна. Би Жаргал Бадмаев. Мүнөөдэрһөө эхилээд долоо хоногто нэгэ дахин бидэ та бүгэдэндэ сэсэн ухаан бодолой зугаа нааданай «Эн тэр яс» гэһэн дамжуулга сасажа эхилхэмнай. Мүнөөдэр түрүүшын гараа. Энээхэн дамжуулгамнай ямар ушартайб гэхэдэ, хабаадагша хоёр бүлгэм «Байгал» театрай репертуар соо байһан элдэбын проектнуудаар дашарамдуулан, Буряадайнгаа үндэһэн соёл, урлал, түүхэ тухай элдэбын асуултануудта харюу үгэхэ ёһотой. За, иигээд мүнөөдэрэйнгөө хабаадагшадтай танилсая. Сайн байна, хүндэтэ хабаадагшад. За, хаанаһаа эхилхэмнайб? Танһаа эхилэе. Хэмта, юумта, хаанаһаабта? Аха, би Дарима Будаева, Зэдын аймагай Доодо Бургалтай нютагһаа ерэһэн. Сайн байна. Сайн байна. Би Захааминай аймагай Сагаан Морин нютагай Саяна Шойдонова болоноб. Аха. Сайн байна. Би Сэлмэ Шойдонова, Захааминай аймагай Сагаан Морин нютагай басаган гээшэб. Мэндэ. За, тиигээ һаа, мүнөө минии хажууда һууһан Дарима, та хадаа, ойлгомжотой, энэ бүлгэмэй капитан болонот, аха? Тиимэ. За, бүлгэмэйтнай нэрэ ямар бэ? «Сагаан морин». «Сагаан морин». Аха. Зэдэ, Захаамин соседууд, «Сагаан морин» нэрэтэй бүлгэм болобо. За, таанадуудамни хэмта? Би Эрдэни, Баргажанай. Таняабта? Минии нэрэ Дарима, Хэжэнгын. Аха. Нютагай. Сайн байна. Минии нэрэ Аюна, Бэшүүрэй аймагай Дабаата нютагай. Аха. Эрдэни, танай бүлгэмтнай юун гэжэ нэрэтэй бэ? Манай бүлгэм «Туяа» гэжэ нэрэтэй. «Туяа». За, хоёр бүлгэмдөө, «Сагаан морин», «Туяа» гэһэн бүлгэмүүдтээ амжалта хүсэе. Нааданайнгаа дүримые таанадта хэлэжэ үгэе. «Эн тэр яс» гэһэн наадамнай хадаа хоёр турһаа бүридэнэ. Түрүүшын тур соо дүрбэн асуулта байха. Оошор оошороор харюу үгэхэт. Хэн түрүүлжэ харюу үгэхэб, тэрэ камень, ножницы, бумага, шулуун, саарһан, хайша гээд, капитанууд, ойлгохобди, хэнтнай түрүүлжэ харюу үгэхэб. Зүб харюугай түлөө 1 балл абанат. Тиигээд хоёрдохи тур соо асуулта бүхэн өөрын үнэтэй байха, өөрын сэнтэй. Жэшээнь, хубсаһан тухай асуулта 1 балл, эдеэн тухай асуулта 2 балл, тиигээд үшөө нэгэ ямарта асуултанууд 3 балл байха. Тиигээд иишээ ерээд, хабаадагша бүхэн өөрөө һунгаха ёһотой, ямар асуулта, ямар үнэтэй асуулта абахамни гэжэ. За, иигээд эхилэе. Хүндэтэ харагшаднай, мүнөөдэрэймнай нааданай гол темэнь хадаа буряадай һайхан дуунууд. «Байгал» театраймнай дуушад элдэб янзын дуунуудые дуулдаг, буряад арадайшье дуунуудые дуулдаг, Буряадайнгаа поэт, композиторнуудайшье дуу дуулдаг. Тиимэһээ энээхэн 10 асуултанууд гансатал дуун тухай, дуунай жанрнууд тухай асуулта байха. За, капитанууд урда гараад, хэмнай түрүүлжэ харюу үгэхэб гэһэн наада наадая. Эн тэр яс. Энтеряс, энтеряс, энтэ, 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 энтеряс. Булигдаа, аха? За. Дарима, капитан «Сагаан морин» бүлгэмэй. Түрүүшын асуулта. Хэрбээ та, танай бүлгэм буруу харюу үгөө һаа, «Туяа» бүлгэм харюу үгэхэ эрхэтэй болоно. Харюугаа үгэхынтнай урда, бодохынтнай түлөө 1 минута үгэхэбди, за гүбта? За, иигээд түрүүшын асуулта. Хүндэтэ харагшад, арадаймнай дуунууд соо эрьен тойрон байгаа үзэсхэлэнтэ байгаалияа магтаһан дуунууд илангаяа олон. Бултанаймнай тоонто бүхэниие абаад үзөө һаа, заабол ямар нэгэн мүргэлэй газар гү, байгаалиин гайхамшагта суутай юумэнүүд байдаг гээшэ. Асуулта. Агын тойрогой суутай байгаалиин гайхамшагта зүйл тухай дуун. Бүгэдэ Буряадта, Монголдо, Шэнэхээндэ алдартай дуун. Юун тухай дуун бэ? Агын Буряадта алдартай хажуудань. Минута ошобо, эхилбэ. За. «Туяа» бүлгэм, можете думать тоже. Агын Буряадай алдартай дуун. Үшөө арадай дуун. Буряад арадай дуун. Үшөө 45 секунда байна. Элдэбын вариантнуудые можете подумать на всякий случай. Хэлэбэб гээд, ба ганса буряадаар бэшэ, метисээр үшөө хөөрэлдэхэбди гэжэ. Үнэхөөр буряад арадаймнай дуунууд элдэб түрэлэй байдаг. Нютагаа магтаһан, хайра дура, инаг дураяа магтаһан дуунууд байдаг. Тиигээд лэ энээхэн дуун нютагай дуун гэһэн жанртай болоно лэ даа. 14 секунда. «Туяа» бүлгэм, харюу байна гү? Зэ. Даже пораньше отвечаете, да? Ага. Зэ. «Сагаан морин» бүлгэм, танай харюу. Манай харюу хадаа энэ дуун «Алтаргана» гэжэ нэрэтэй. Бэшэ. Бэшэ. Агын тойрогой суутай байгаалиин гайхамшагта зүйл тухай. Ага, пожалуйста. Зэ, бидэ Агадамнай ехэ алдарта суутай, энэ байгаалиин үзэсхэлэн гэдэг Алхана уула тухай. Алхана бэшэл даа, арай бэшэ, хүлисөөрэгты. Энээхэн дуун хадаа манай Дандар Жапович дуулдаг, Дондог Сэрэмнай дуулдаг, хажуудань Нангин уула, Сагаан обоо гээд байдаг, «Адуун шулуун» гэжэ нэрэтэй дуун. 0 баллов, 0 баллов. Зэ. «Адуун шулуун» гэжэ нэрэтэй дуун. «Адуун шулуун». Мүнөө һүүлдэнь яахабди, энэ хажуудань табихабди. Хүгжэмынь тэдэ шагнаад танихат лэ даа сразу. Зэ, хоёрдохи асуулта, «Туяа» бүлгэм. Хори буряадай дуун тухай асуулта. Ага. Хабар болоходо дулаан оронһоо энэ шубуун нютагаа бусан, хулгана барижа эдеэд, хүсэ шадалтай болодог. Зун болоходо масаглажа эхилээд, диета даа, масаг. Масаглажа эхилээд, намар тээшээ дулаан орон руугаа бусадаг юм. Дуунай жанр тухай хэлэхэ болоо һаа, гуниг дуун. Дулаанда энэ шубуун масаглажа байһандал хайратай, дуратай хүнтэйгөө хододоо уулзаха аргагүй байһан хүнэй дуун гээшэ. Ямар нэрэтэй дуун бэ? Шубуунай нэрээр нэрлэһэн дуун. Хабартаа дулаан оронһоо нютагаа бусаад, Буряадаа хулгана барижа эдеэд, шадалтай болоод, һүүлдэнь диета дээрэ һууна. Масаглана, эдеэлхээ болишоно. Тиигээд намар тээшээ һөөргөө дулаан орон руугаа бусана. Гуниг дуун. Үшөө 25 секунда байна. Арадай дуун, буряад арадай дуун, хори буряадай арадай дуун. Гуниг дуун гээшэмнай гуниглажа, уйлажа, зоболонгоо хөөрэжэ дуулаһан дуун. Зэ, иигээд сагнай дууһаа. «Туяа» бүлгэм, танай харюу. Дарима хэлэнэ, бүргэд гэнэ. Бүргэд? Бүргэд шубуун дулаан орон руу ниидэдэг гү? Дулаан оронһоо гэртээ бусаад, ерээд, хулгана барижа эдеэд, ну, неправильно, буруу харюулта. Зэ. Нэгэ жаахан бодоод үзэгты. Манай ответ хун шубуун болоно. Хун шубуун хулгана эдидэг юм гү? Ногоо эдидэг юм шэнги. Үгы. Үгы. Зэ, ну, вариантнуудаа хэлыт даа, вариантнуудаа. Нэгэ, ну, хэншье зүб харюулбагүй, гэбэшье вариантнуудаа хэлэгты. Ой соо һуугаад лэ. Мүнөө сразу таахат лэ даа. Ой соо һуугаад лэ. Хөөе, хэды соо үшөө би. Хүхы шубуун. Тиимэл даа. 0:0. Пока что ябажа байнабди. Зэ. Гурбадахи асуулта. «Сагаан морин» бүлгэмдэ зорюулагдана. Минии һанахада, ехэл амар асуулта. Суутай энэ дуунай үгыень Дамба Зодбич Жалсараев 80-аад онуудай эхеэр бэшэһэн байна. Наһанайнгаа хани Валентина Зандуевнаһаа хүлисэл, үршөөл гуйжа, энэ шүлэгөө зорюулһан гэлсэдэг. Асуулта. Ямар дуунай үгэ бэ, хүгжэмэй автор? Минута эхилбэ. Дамба Зодбич Жалсараев наһанайнгаа хани Валентина Зандуевнада зорюулан, «Хүлисэл, үршөөл, прости» гэжэ зорюулан зохёоһон дуун гээшэ. Тиигээд энэ дуунай нэрэнь ямар бэ? Мүн хүгжэмынь хэн бэшээ бэ? 30 секунда. «Сагаан морин» бүлгэм. 15 секунда. Ехэл алдартай дуун лэ даа. Подсказка үгэхэм гү? Һаяхана клип бии болоо һэн энэ дуунда. Саг дууһаа. Итак, харюулта үгэгты даа. Үгыень Дамба Зодбич Жалсараев бэшэһэн байна. Шүлэгэй. Хүгжэмынь харин та тааха ёһотойт. Ямар дуун бэ? Тиигээд хүгжэмынь автор. Подсказка үгөөб таанадта, ха? Һаяхана клип бии болоо һэн энээхэн дуунда. Зэ, харюугаа үгэгты даа. Дуунуудайнгаа үгыень хэлэжэ болохо гү? Примерно какие там үгы юм абтаа, сразу таахат. Зэ, гурба хүрэтэр тоолохом. Нэгэн, хоёр, үшөө нэгэ подсказка үгэхэм гү? Амар. Гурба. Зэ, эхилэгты. Хэн бэ? Юун бэ? Ямар дуун бэ? Нэгэшье вариант үгы, ха? Бэшэ, бэшэ, бэшэ. Зэ, «Туяа» бүлгэм, танай харюу. Бидэ «Бэе бэеэ гамная» гэжэ дуун. Зүб. Хүгжэмынь хэн бэшээ бэ? Хүгжэмынь, хүгжэмынь. Анатолий Андреев. Тон зүб. «Туяа» бүлгэм 1 балтай болоо. Бэрхэнүүд, альгаа ташая. Зэ. Ага. Харин дүрбэдэхи асуултамнай, «Туяа» бүлгэм, танай. Хэрбээ «Туяа» бүлгэм буруу харюусабал, таанадууд баһа эрхэтэйт. Зэ, иигээд баһал амар лэ даа, амар асуулта. Зэ, иигээд шагнагты. Эрхим хангал санзай шэнги агаарташ эршэ хүсөөр элсүүлэнгүй яалайб. Эмтэй домтой мүнхын уһан аршаандаш эльгэ зүрхөө хүртүүлэнгүй яалайб. Ямар дуунай үгэ бэ? Зэ, хэлыт даа. Юумэнэй хадаа буряад нютагаймнай ехэ хүндэтэй дуун гээшэ аабза даа, гимн гэнэбди буряадаар, ородоор. Тиигээд энэ буряад хэлэн дээрэ бэшэгдээ. Буряад вариант. Буряад Уласай түрын дуулал. Түрын дуулал. Зүб. 2 балтай болошобо. Зэ, иигээд хүндэтэ харагшаднай, түрүүшын тур соо «Туяа» бүлгэм 2 балтай болобо, харин «Сагаан морин» бүлгэмнай одоохондоо 0 балтай байна. Зэ, гэжэ харагшаднай, манай нааданай хоёрдохи тур эхилхэ гэжэ байна. Энэхэн турай юуниинь һонирхолтойб гэхэдэ, зургаан асуулта байха. Бүлгэмэй хүн бүхэн асуултада харюу үгэхэ эрхэтэй. Харин асуулта бүхэн өөрын сэнтэй байха. Дуунай нэрэ гэһэн пункт соо хоёр асуулта. Асуулта бүхэн 1 балл абана. Мүн тиихэдэ саашаа дуунай жанр гэһэн юун соо хоёр асуулта байха. Зүб харюулгын түлөө 2 балл абанат. Тиихэдэ хурдан харюу гэһэн жанр, тэндэ 3 балл байна. Харюугаа 10 секундын турша соо үгэхэ хэрэгтэй. Зэ, иигээд Дарима, Эрдэни, хэмнай түрүүлжэ харюу һунгаха эрхэтэйб, наадая. За. Нэгэн, хоёр. Эн, тэр, яс. А, буляб. А, зэ. Эхилээ, зэ. Итак, Эрдэни ахай, һунгагты. 1 балл, 2 балл, 3 балл. 3 балл. Зэ, 3 балл соо хоёр асуулта байна. Нэгэдэхи асуулта, хоёрдохи асуулта. Алиниинь абахабта? Нэгэдэхи асуулта. Нэгэдэхи асуулта. За, сейчас олохо. Нэгэдэхи. Зэ, эдеэн тухай асуулта. Ойлгохот, юундэ дуун соо эдеэн гэнтэ орошооб. 3 литр гүүнэй һү 5 литр шэл амһарта соо хээд, 500-600 грамм угаагдаһан үзэм нэмэхэ. Тиигээд 3-4 хоног һэрюун газарта орхиходо хүрэнгэ бии болоно. 3 литр шэнэ һааһан һүндэ 500 грамм тэрэ хүрэнгэ ёохинь. 3-4 хоног байлгаһанай хойно одоол энэ сагаан эдеэнэй нэгэн дээжэ бии болоно. Асуулта: ямар эдеэнэй рецепт бэ? Подсказка. Түнхэн, Захаамин, Аха руу энэ эдеэндэ зорюулан дуу дууладаг арадай. Архиин дуун. Бэшэ. Арса, арса гэдэг. Үшөө нэгэ вариант үгы? Гүүн. Гүүнэй, 3 литр гүүнэй һүн. Гурба хүрэтэр тоолохом. Нэгэн, хоёр, гурба. Зэ, харюу үгы. Сэгээ. Сэгээ дуун гээд Түнхэн, Захаамин руу ехэ алдартай гүб даа. Сэгээ дуунай гээд байдаг. Энэхэн хадаа сэгээ, кумысэй рецепт мүнөө һая танда уншажа үгөөб. Зэ, 3 балламнай шаташаба. Дарима. 1 балл, 2 балл, 3 балл. Ямар асуулта абаха һананабта? 2 балл. 2 балл. Хоёрдохи балл, нэгэдэхи асуултань, хоёрдохи асуултань. Зэ, хоёрдохи асуудал. Хоёрдохи асуултань. Зэ, энэ байна. Аха. Эхирид буряадууд энэ түрэлэй дуунуудые хухалгаан дуун гэнэ. Булагад буряадууд мунгалгайн зугаа гэнэ. Энэ дуунуудые шэрээндэ һуугаад дуулахада болоно, ёохорлоошье дуулахада болоно. Жэшээнь, басаган хүнэй үгэнүүд. Хуушан хуһанһаа ямар тоолохо байхабта, хоншишоһон хүбүүнһээ ямар зугаа байхабта. Тиихэдэнь хүбүүн урдаһаань дуугарна. Хуһан доорохи хурпаадха не знай хэды хүбүүтэйб, хажуудам һууһан сааштай не знай хэды кавалертайб. Энэ дуунай жанрынь хэлыт даа, түрэл. Бүри, бүри, бүри амархан асуулта. Буряадаар, ородоор? Ойрхон байнат, ойрхон байнат. Буряадаар хэлэгты жанрынь. Шог дуунууд. Дайте пять. Тон зүб. 2 балла. Шог дуун. Тон зүб. Зэ, «Сагаан моримнай» 2 баллтай болошоо, бэрхэнүүд, сравнялись. Зэ, саашань ябая. «Туяа» бүлгэм, танда. 1 баллай асуултанууд, 2 баллай асуултанууд болоод байна. Хоёр. Хоёр. Нэгэдэхи, хоёрдохи? Нэгэдэхи. Нэгэдэхи. Аха, 3 балл үшөө байна же нээрээ. Хоёр хүрэхэ. Хоёр хүрэхэ гү? Зэ. Аха, тамнай, Дарима, Хэжэнгын тоже, ха? Хэжэнгын. Таахат гэжэ найдажа байнаб. Хүүгэн һайхан бэешни хүнэй шэмэг бэлэй л даа, хөөрхэн һайхан шарайшни нюдэнэй шэмэг бэлэй л даа. Харида гэһэн ёһоёо харан сахин ябаарай, хамта ябаһан бидэндэ хүргүүлэн, үдэшүүлэн мордоорой. Хоца Намсараевай зохёол соо Аюушын Гүнжэдтэ нүхэдынь энэ түрэлэй дуу дуулана, энэ жанрай. Ямар жанр бэ, мүн юундэ тиигэжэ нэрлэгдэнхэйб? Үгыень хэлээд үгэхэм гү? Аха. Хүүгэн һайхан бэешни хүнэй шэмэг бэлэй л даа, хөөрхэн һайхан шарайшни нюдэнэй шэмэг бэлэй л даа. Харида гэһэн ёһоёо харан сахин ябаарай, хамта ябаһан бидэндээ хүргүүлэн, үдэшүүлэн мордоорой. Ямар жанрай дуун бэ? Хадамда гаража, ну, свадьбын, юун гэхэб даа, напутственные, басаганай наадан. Дүтэ байнат, дүтэ байнат, но зүб хэлэхэ хэрэгтэй. Захяа. Захяашье гэхэдэ болоно, но конкретно энээхэн ондоо түрэлэй дуун. Эдеэтэй холбоотой. Тии, хадамда гаража байһан залуу эхэнэртэй гарана ха юм даа. Ямар эдеэнэй бэ? Эдеэтэй холбоотой. Тии, сагаан эдеэн. Хониной мяхатай холбоотой. Хоёр подсказка үгэжэ байнаб. Төөлэй. Төөлэй бэшэ. Гурбадахи подсказка үгэжэ байнаб. Басаган һамган хүнэй урда табидаг. Ууса. И? Зүб харюулта хэлэгты, 3 хүрэтэр тоолохомни. Нэгэн, би дүүрэн подсказку үгөөб. Нэгэн. Ууса. Хоёр. Ууса. Гурба. Үгы л даа. 1 балл танда үгэнэб, подсказкатайгаар яагаад, но уусын дуун гэжэ нэрэтэй, ойрохон байгаа. Но харин зүбөөр хэлээгүйт. Уусын дуун гэхэдэ юуниинь илгаатай болоноб даа? Ну, минии, просто хониной ууса, а уусын дуун жанр же. Жанрыень хэлэхэ. Дуун тухай хөөрэлдөө хадаа ууса гээшэмнай дуун бэшэ юм гү? Тиигээд ямар жанр бэ, мүн юундэ тиигэжэ нэрлэгдэнхэйб гэжэ би асуугааб танһаа. Харюултатнай бүтэн бэшэ байгаа. Тэрэ юм аа. Уусын дуун гэжэ нэрэтэй жанр. Юундэ уусын дуун гэжэ нэрлэгдэнэб гэхэдэ, эхэнэр хүндэ табидаг эгээн түрүү мяхан хониной ууса болоно. Басаганай нааданда дуу дуулаһан хүбүүндэ бэри болохо басаган тэбшэтэй уусаһаа отолжо үгэдэг гурим урдань байгаа. Тэрэ уусын мяха... Неполный ответ, тиимэһээ 1 балл танда үгэнэб. Ну ладно. Зэ. Уусын дуун гэхэ хадань лэ арай яаха байгаа. Ууса гү, уусын дуун, дуун тухай хөөрэлдэнэ һаань, юуниинь илгаа болоно юм? Так. Зэ. Энээниие абаабди. Зэ. Так. 1 балл, 1 балл. 3 балл үлөөд байна. Би 1 балл. 1 балл. Нэгэдэхи, хоёрдохи? Нэгэдэхи. Нэгэдэхи. Зэ. Ехэ амархан, минии һанахада, асуулта. Зарима эрдэмтэдэй бодолгоор, эртэ урдын сагта элинсэгүүднай домогто энэ газарта ажаһуудаг байһан. Баруун зүг руу, мүнөөнэй Ирак уласай газар дайдаар. Олон жэлнүүд соо тэндэ ажамидаржа, буряадуудай хэдэн үе тэндэ мүндэлһэн гэлсэдэг. Нэгэтэ Байгал далай шадар руугаа бусаха болонхой юм. Бусаха замдаа энэ дуу дууладаг байһан түүхэтэй. Ямар дуун тухай хөөрэнэб? Илалтын дуун. Юун? Илалтын дуун. Үгы, үгы. За, подсказка хэлэхэ гү? Тэрэ дуун соо Буряадта ургадаггүй виноград, үзэм гэжэ үгэнүүд бии. Мориной туруу соо үзэм яашанхай гэжэ, хабшуулдашанхай байна гэжэ. Бада, ёго гэһэн үгэнүүд бии. Баһал танда эндэ подсказка үгэхэдэ, танда баһа үгэжэ байнаб. Ехэл амархан. Тэрэ үедэ тэрэ зүгтэ буряадууд байдаг байһан гэжэ түүхэтэй. Хори буряадтай дуун. Тэндэһээ Иракһаа бусажа ябаад дуулдаг байгаа. Би хэлэхэ юм гү? Эгээл алдартай дуун. За, гурба хүрэтэр тоолохом. Нэгэн, хоёр, гурба. А? Арадай урданай дуун. Чүлөө хэлэгтнэ, хаяал бии болоол даа. За, харюу үгы гү? Үгы, эндэ не переходит. Конкретно отвечала һаа, харюу үгы һаа, үгы, үгы һаа, үгы. Харюу хэлэхэмнай, зүб харюу: «Наян Наваа». «Наян Наваа» гэжэ нэрэтэй дуун. Һүүлдэнь бодоод үзөөрэгты, тэрээн соо олон эрдэмтэд хэлэдэг лэ даа, что урдандаа тэрэ Хулагу үеын үедэ Чингис хаанай дайшадтай хори буряадууд тиишээ ябаад үлэһэн гэжэ хэлсэдэг. Тиигээд тэндэһээ тэрэ ехэ Монгол уласай үгы болоходонь буряадууд гэр тээшээ, Байгал тээшээ һөөргөө нүүгээд, замдаа олон жэл соо ябажа байхада энэхэн дуу дуулдаг байгаа. Тиигээд лэ тэрэ холын тэрэ газарта тоонтомнай үлэшөө гэжэ гуниглаад дуулдаг байһан. Зэ. Хоёрхон лэ асуулта үлөөд байна. Та, 1 баллай асуулта, 3 баллай асуулта. Һануулха таанадта. Туяа бүлгэмдэ 3 балл, Сагаан мориндо 2 балл. 3 балл. 3 балл гү? Бүри, бүри, бүри невозможно амархан асуулта лэ даа. Харин 10 секунда үгэнэб. Ну, хурдан асуулта. Зэ. 1984 ондо манай мэдээжэ поэт Гунга Чимитов 60 жэлэйнгээ баяр тэмдэглээ. Энэ баярта зорюулагдаад энэ дуун бии болоһон байна. Ямар нэрэтэй дуун бэ? Түрүүшын асуулта. Авторнуудынь хэн бэ? 10 секунда. 8 секундань уже ябашоо. 10 секунда үнгэрөө. Зэ, 1984 ондо Гунга Чимитов. «Жаран наһанай жаргал». Первая часть вопроса. Тиигээд. Автор Анатолий Раднаев. Анатолий Андреев. Гунга Чимитов. Тон зүб. Уран байна. Молодцы. Гэмшье. Минии һанахада, Сагаан морин бүлгэм, ну, чтоб сухую диилдэхын түлөө, булигдахын түлөө, һүүлшын асуулта танда үлөөд байна, ага? Саялма. Зэ. Тоже амар асуулта л даа. 1 балл. Байгал театрай гол дуушан Бутидма Жигдуровагай дуулдаг «Баруун буряадуудай ягаруухай» гэһэн дуунай үгэ ямар үгэһөө гарбалтайб? Ягаруухай. Ягаруухай. Баруун буряадуудай, эрхүү буряадуудай дуун. Логическоор яаха, бодоходо амар л даа. Баруун буряадууд, западные буряты, эрхүү буряадууд, эхиридүүд, булагадууд. Ягаруухай. Ямар үгэһөө гарбалтайб? Подсказка. Ямар ород үгэһөө гарбалтайб? Ягаруухай. Ород үгэ. Вариант бии гү? Вариант бии гү? Ответ. Бэшэ. Зүб харюулта — игра. Ягаруухай, игруухай, ягаруухай, игруухай. Тиигэжэ манай баруун буряадууд ород үгэһөө олон үгэнүүдые буряадта оруулаад, шэнэ, ну, үгэнүүдые бии болгодог байһан. Зэ, иигээд хараад үзөө һаа, хүндэтэ манай харагшаднай. Сагаан морин бүлгэм, Дарима, Саяна, Саялма 2 баллтай. Туяа бүлгэм, Эрдэни, Дарима, Аюна 6 баллтай болобо. Эрхим хүндэтэ манай харагшаднай, «Эн тэр яс» гэһэн зугаа нааданаймнай түрүүшын гараа түгэсхэлдөө дүтэлбэ. 6 баллтай Туяа бүлгэм илажа гараба. Зэ, иигээд маанадта ерэжэ, сагаа гаргажа хабаадаһандатнай баяраа мэдүүлнэбди. Һайн байгты даа. Большое вам спасибо. Хүндэтэ харагшад, нүгөө долоо хоногто уулзатараа. Баяртай.